พี่น้องเอ้ย โลกสิแตกของแท้ ทรัมป์สิพาเฮ็ดอาชญากรรมสงครามพุ้นน่ะ ฟังเด้อ เรื่องนี้บ่แม่นเรื่องเล่นๆ มันสิกินลามไปฮอดกระเป๋าเงินพวกเจ้าพุ้นเด้ สิระเบิดบ้านระเบิดเมืองเขา มันบ่แม่นแนวเด้อประธานาธิบดี ตอนนี้นักการเมืองฝั่งเดโมแครตพากันลุกฮือซัดหน้าทรัมป์กลางสภา หลังจากที่เพิ่นออกมาขู่ฟ้อๆ ว่าสิถล่มอิหร่านแบบบ่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม เป้าหมายบ่แม่นแค่ทหารเด้ แต่เป็นทั้งสะพาน ทั้งโรงไฟฟ้า พลเรือน ตาสีตาสาโดนหมด เอ็ดเวิร์ด มาร์กี้ จากแมสซาชูเซตส์ลุกขึ้นมาด่าไฟแลบ เจ้ามาโพสต์ขู่ฆ่า ขู่ทำลายแบบหยาบคายจั่งซี้ มันบ่ช่วยให้ช่องแคบฮอร์มุซเปิดดอก ข้อยสิบอกให้เด้อพี่น้อง ถ้าสงครามมันเกิดอีหลี น้ำมันแพงหูฉี่แน่นอน มาร์กี้เพิ่นย้ำเลยว่า อย่าให้คนอเมริกันต้องไปจ่ายเงินเพิ่มที่ปั๊มน้ำมัน และอย่าให้ทหารต้องเอาชีวิตไปทิ้งเพื่อความบ้าอำนาจแบบนี้ ส่วนคริส เมอร์ฟีนี่แฮงคัก เพิ่นบอกว่า สิ่งที่ทรัมป์กำลังสิเฮ็ดเนี่ย มันคืออาชญากรรมสงครามแบบชัดเจน ทรัมป์โทรหาข่าวบอกว่า สิก่ออาชญากรรมสงครามในอาทิตย์หน้าเฉยเลย พวก GOP ฟ้าวมาเบรกเพิ่นด่วน คิดเบิ่งเด้อพี่น้อง การไประเบิดสะพาน ระเบิดโรงไฟฟ้า ฆ่าคนบริสุทธิ์ มันบ่แม่นวิธีแก้ปัญหา แต่มันคือการสร้างเวรสร้างกรรมบ่สิ้นสุด เอลิซา สลอตกิน เสริมต่อแบบเจ็บจี๊ด ปากบอกว่าสิไปช่วยคนอิหร่าน แต่สิไประเบิดโรงไฟฟ้าเขาเนี่ยนะ มันย้อนแย้งกันคัก เพิ่นเตือนว่าการทำแบบนี้ มันทำให้ทหารอเมริกันทั่วโลกตกอยู่ในอันตราย เสี่ยงทั้งคุกทั้งความตาย มันคือการเอาเลือดและสมบัติของคนอเมริกันไปละลายทิ้งชัดๆ ปิดท้ายด้วย ไบรอัน ชาตซ์ จากฮาวาย ขึ้นประกาศลั่น การทิ้งระเบิดใส่พลเรือน มันคืออาชญากรรม ฮอดเวลาที่พวกเราต้องออกมาต้านเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ พี่น้องเอ้ย ถ้าทรัมป์ยังบ่หยุดบ้า สงครามใหญ่สิมาฮอดหน้าบ้านเราแน่นอน ราคาน้ำมันพุ่ง เศรษฐกิจพัง แถมโลกสิประณามเราว่าเป็นอาชญากร พวกเจ้าคิดว่าจั่งใด ทรัมป์สิกล้าเฮ็ดอีหลีบ่ หรือแค่เห่าเรียกเรตติ้ง คอมเมนต์บอกข้อยแหน่เด้อ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Steve Social News ข้อยสิคาบข่าวฮ้อนๆ มาเล่าให้ฟังไวกว่าไผเพื่อน